বছর খুমোলর মাটিত বরন না দেইতা, 3 বছর। ঔ মানুরতা শক্তিহান কতটুকু থাইলতা? দুর্বলতা বুলা পরেইতা, পানি না পেয়া। হানতে ঔ সময়ে তানু এলাহান দিয়া বরন দেৱাসিতা, মিউজিকলো দেৱাসিহান নাগই। দুর্বলতা এহান ধরা পড়িলতা কুরাং, যে বিবেকানন্দ রোডে বারোমণির বেয়াপা সভা গই, বরন ডাহানির এলাহান দিলতা না। মিয়ৌ তা বিবেকানন্দ রোডে আসু রাতি, হুনলু। হুনিয়াতে পরের দিন আংকরলুতা, কালি বরন ডাহানির এলা দিল কুংগো সাং? ও বারোমণির বেয়াপাগো না। ঠিকানাহানতে সাথে সাথে দিলা। দৈবের ঘটনা, 3 দিন পরে আমি বানু, বারোমণি এলা দিন জিতু বাবু। গিয়াই মি ঠকুর করে মোর পড়ুয়া গিয়ে বেঁকিয়েছে, ইজ্জু মুইয়া এলাহান দেশে ওর করে গেলু। হৌরকে, "ও, ওঝা কিয়া, কিয়াতে মাটি কি, কুরাংতো কিতা ইয়া হতা হে, এরে কর্ম আদা হে, সো কালে লাই তো গো, মি তোমারে উনাইয়া জিঙ্গা বুলিয়া।" বুলিয়াতে, বুলিয়াতে তোর কালি কালি 3-4 দিন, 3 দিন 4 দিন আগে তোর বৌকে শিলচরে এলা দিল আগো, বরন ডাহানি। হাই হাই, দিল আগো। দিলে, আছেতা ঘরে? আছে। ডাকলে, ডাকলোতা না। ডাহিয়াতে, মা, তি বরন ডাহানির এলা দিলে আগো না? দিন হাই। দেতা সে কাকরো। বুঝতে দেখতে কেসেটহান হুনুৱাইলি মোরে। না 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 না, কেসেটহান নাগই। তোর আসল কণ্ঠলো দে। আর দিল। দিয়াতে হবা আছে। কারণ কাম পড়লে, বুঝলো না, আমি কারণ কাম পড়লে। এহান মরি মারাংতো। তোর বাইতে কারণ, আমার তো পরম্পরা এরে হানে বুললো না, ঠিক আছে। থাক বুলিয়াতে ঔ এলাহান দিয়া আইলুতা। আইতে শিলচরে হমিলু। সে মোর পর্বত দাদা কথা দিয়া মতিলাল ওঝার ঘরে হমিলুতা। তাও মোর ওঝা বুলে, মোর ওঝা বুলে বুলি। এ পুজো বুলে আংকরলু। না না না, কলকাতাত ডাইরেক্টর সম্মেলনে গেছেগা। ও, নাইলে আমি তারাং বাংবে। বাস, মি ফোন করিয়া আংকরিং। তে ফোন করলো বাবু করে। তে কিয়া বুললে হানতে? বাংলাদেশর ওঝা ওই বিচারের। বউ বুল, মি প্লেনহাত, প্লেনে চলুরিগা এবাকা। এরে হান প্লেনে চলুরি হানে, এবাকা আউরি করে। বউ বুল, বউ। বুলিয়াতে, না বাসিল কালার করো তো, তা প্লেনে লামিয়া হুম কো আহিল আর কি। আহিয়াতে মোরে ডাকলো বা, আয় আয়। ডাহিয়াতে, হিনিয়া করিয়া, মাস্টার আনইলো, ঔপেই আংকরলতা, কি কাম দেয়া মোরে দা বিসারারতা? হাই, এরে বরন ডাহানির এলাহার সুর উগো কতটুকু সঠিকগো, আপনারাং আংকরে হারপেইং বুলিয়া। উহ, মোরে বিপদে বেল্লে বুলবা কে, কিয়া? আমি মণিপুরী সঙ্গীতর ডাইরেক্টরগো নাগই, বাঙালি সঙ্গীতর ডাইরেক্টরগো হে। কিহানর কথা? না, সুরে আমি হারপেইং বুলিয়া, কত সঠিকগো না নাগই। তাতে য়ারি পরি দিলাম যে মণিপুরর মানুতে বরন দেখাইছি, যন্ত্র দেখাইছিগো নাগই নাই। করুণ সুরে কাদে কাদে দেখাইছিগো। হানতে খানি করে বাসা। করুণ সুরে কাদে কাদে দেখাইছিগো। তাহে হানতে মোরতা খানি সন্দেহ থার। তো কুংহানর সন্দেহ থারতা বুললাম হানতে। হো কুমলর মাটি হুকেলো, বরন যা দে দৌরাজা। এগো মোরতা সন্দেহ থার বোধহয়। কিহান সন্দেহহান? হো। এলাহান লম নাসে, মোর শ্বাসহান লমইল। খেয়াল করিস কথা আমার বাবা। হো। খুমোলর মাটি হুকেইলো। এলাহান লম নাসে, মি লমইলু। কিন্তু ঔ বেয়াপাগইতে খুমোলর মাটি হুকেইলো বুলেইতা না। আসুরান তো এটা না। আসুরান দিল হানতে শক্তি প্রয়োগ করলো। ঔ কিদি কিথানে তার শক্তি আর না থাইতই। আচ্ছা। হ্যাঁ। দে, কিসাদে করানি ওঝাই মাত বুল্লোতা না। কিসাদে দেনাহান। কিহান মাতলো? না না, ওঝাই চিন্তা ভাবনা করে নিকালা বুল্লো হানতে মতিলাল ওঝাগই মাতলো, তাই রে সেই এলাহান লম নানি, মি লমনি। অর্থাৎ, সরালেলতে রাজারো, লিপা কুমুকলো, লিপাকে মারাইয়ে মাখোঙে, খৈমুরে জাঙালে দিল। ও, এলাহান লম নাসে, হ্যাঁ, ওটা খেয়াল করিস। হো, কুমলর মাটি হুকেলো, বরন যা দে দৌরাজা। কারেক্ট বুল্লো আর কি। মতিলাল ওঝাগই কারেক্ট। তক ক্যাসেট করলো। এরে ওঝার এগই তৈ গো। হানতে এরে বিপুলে মিউজিক করেরতা না বাবা, এহানতে মিউজিক করে এলাহান নাগই। এহান যত তি দুর্বল অয়া গা পারতেই, অত সুন্দর অইতই এহান। এহানাত মিউজিক করানি এহান ঠিক নাইবো সাক বুললুই। ঠিক নাইবো সাক মিউজিক বরানি। এহান কাদে কাদে দেসি এহান। একদম কোমল, দুর্বল সুরে। য়ারি এহান, ঔরে হানাত তারে আর মিউজিক বরানি নাই। খানি দোষণীয়হান অইতে পারে। তো এহানাত আর বরন ডাহানির এলাহানাত, ওঝা, হ্যাঁ, বরন ডাহানির এলাহানাত উতাইলে আমার মিউজিক ইনস্ট্রুমেন্ট কিত্তাও হমানি না, পুরা খালি থানা বুলো। খালি কোমল সুরে গা পারানি, এহানতে ঔ গিরিধাইতে গায়া বরন দেৱাসিহান নাই। আমিও বরন দেৱৈতাংগাইহান নাই। য়ারি আচ্ছা, হুন। পিসেকার লাইন ঔহান খানিক। খানিক বাস, ঔহানর আগে আর এক জিনিসহান। আমি যেমন ঢুলগো বুলিয়ার, ঢাকগো নাগই হানা। এই তো লোক হলো। ঔবাকাতে ঢাকগো, ঔ সময়র মাঝে ঢাকগোতে নাহাসে পাউরি। বরন ডাহানি অকরেসি উপেইর মাঝে ঢাকগোর আবিষ্কার অসিলতা? নাসে পাউরি। নাসে পাউরি। ঔ সময়হানর মাঝে ঢাকগোতে আমারতাতে আহিলতাতে ভাগ্যচন্দ্র রাজাই হে ঢাকগো হংকরলগো নাই। হ্যাঁ। ঔহানতে বৈষ্ণবীজম আহানির পিছেদে হংকরলগো নাই। রাসহান যেবাকা লেংকরলগো পে। হয়, হয়। এহানতে রাসহান লেংনির আগেকার এলাহান নাই। আগে। হানতে ঔবাকা ঢাকগো আহানির কথা না কইলে। 300 বছর আগেকার এলাহান। যে ঢাকগো আহানির কথা নেই নাই এপেই। হানতে এহানর মাঝে ঢাকগোতে আহানি নুৱারে, কিন্তু এবাকা এ ওঝাই মাতেরহান নির্ঘাত তাই আমারতা ঢুলকগো। ঢুলক। আমি যে ঢুলকগো বারো মাংকাংহান ইউজ করলাংহান বুলিয়া টটরিয়ার নাই। হানতে এরে হানর মাঝে ওঝাই মাতেরতা কোনো মিউজিক না থানে খালি গলায় করুণ সুরে। করুণ সুরে। বারো কোমল সুর ইউজ অইতে। হ্যাঁ, কোমল কোমল স্বরগি ইউজ অইতে। কোমল স্বরগি ইউজ অইলে আমারতা বিরহ বেদনা এহান প্রকাশ পারগা। সাধারণ অর্থে। হ্যাঁ। মানে কোমল স্বরর প্রভাব থার আর তা মিউজিক না থার। ওহান নাই ওজার বক্তব্য। এলা মিউজিক না থাক। না থাক। আচ্ছা। পিছেকার লাইনওহানি খানিক কদিয়া পারতেইতা? বরন ডাহানির এলাহান, পিছেকার লাইনওহানি। পারেওহানি। লেরিকে থাইতো। খানিক করিও না, লেরিকমা থাইতো জানে। ওহানাত আছে। আছে হানে। নুয়া ওহানাত হঙইলে হানাত না আগামী ওহানাত? না, না, হঙইলে হানাত আছেগো। ওই মা, এ তাও দেশত গো যায়। ওই মা। ওই মা, পরল দে। এহানাত আছেগো। হ্যাঁ। এই গিয়া। তবে জিনিসহানি মাতিং হুন। পিছেকার লাইনওহান খানিক ক। হাই বাহা খানিক ক বাসা, নিংসিং নার পাউরি বাকা। নিংসিং হইতো বাহা। সরালেলতে রাজারো লেইপাক কুমৌ কইলো, লেইপাকে মারাই মাখোঙে খইমুরে জাঙাল দিলো। ও, হিনপিয়া মাতের গো। বেয়াপা তা হিনপিয়া মাতারাতা। খাইতা নেই গো। কুমলর মাটি হুকেইলো। বরন যা দে দৌরাজা। দৌরাজা, যা তাহান যে হিনপিয়া মাত। ইয়ার ইয়ার। এহানাত মিউজিক না বরানি হবা। তবে মি ওদিন গুয়াহাটি সাক্ষাৎকার নিলাগাত উপদেশ থোয়ান দিলু তাই, মানে তোমার কামে লাগতে। এহান কথা। যে কোনো বীজগো মাটিহানাত বেললে, খানি মাটিহানলো তার অঙ্কুরিত অর। অঙ্কুরিত হইতে নিচে দাগে তার কাণ্ড গজার গাতায়। পরে গিয়া পাতা পল্লব নিকুলের তার। বীজ হতো তলে দাগে কাণ্ড গজ দিয়ে ওরা কে দাগাতা? ও কাণ্ড হলো তা চিন্তা হতে হইব। নাইলে ভগবানে বেলাইতে হইব। বারো পিছে পাতা পল্লব, মারা শিকড় নিকুলো তাতে খাদ্য সংগ্রহ হলো। তারা শক্তিহান তো সেবক ইয়ে হই। জড়ও, কাণ্ডও। কাণ্ডও। হানতে, আমার তা হে গিরি গিথানি, ন জেনারেশন আহরাই। তুমি কাণ্ড না করিও। মিউজিক করে, অসুবিধা নেই। মিউজিক বেয়াপা করে মা হাজির মাই হবা নাই। হ্যাঁ। মাটিহান লেপিল মাই হবা। লেপিল মাই চুনা, মাটিহান চুনা হো, হাজির মাই বেয়াপা চুনা ইতাকা। তে, এলাহান শুনতে হাজির মাই হবা, তবে কাণ্ডগ ঠিক না। অর্থাৎ বীজগ নষ্ট নানি। হ্যাঁ, গুড়িগ। গুড়িগ। গুড়িগ না বাগিও। অর্থাৎ এলাহানতে অমুক রাগগর এলাহান। রাগ ঠিক থইয়া। তালহানতে অমুক তালহান। এবাকা তেওরাহান বারো। হ্যাঁ। 7 মাত্রা। সাতহান মাত্রা। ওহান ওর 8 মাত্রার বাইরে আতে ওইহাও কাণ্ড বকলে নাই। হ্যাঁ। ইয়ারে না। কাণ্ড বকলে নাইলে অমুক রাগগর এলাহান। তে রাগও যদি ব্যতিক্রম কর, লাজার করতে। ক্ষিতি অপ তেজ মরুৎ ব্যোম। পঞ্চভৌতিকলো মানব দেহ গঠন করেছে, রাগপেই। আমার রাগ এগরতা পঞ্চভৌতিক আছে করে। তাল, মান, সুর, লয়, মাত্রা। ক্ষিতি, মাটিহান নাই। ক্ষিতি সমান তাল। তালহান বাকলে ভূমিকম্প দের। আস্তে আস্তে রাগ ওহান বিয় ভূমিকম্প দিতে হইব। আচ্ছা, ক্ষিতি অপ, তাল মান, অপ সমান মান। তেজ, সুর। সুর, তানসেনে জীবন এগুলো আইন। ক্ষিতি অপ তেজ মরুৎ, হ্যাঁ। তাল, মান, সুর, লয়, মাত্রা। আমার ক্ষিতি অপ